Sì vo pinseti chì l'8 di dicembri hà un rapportu direttu cù Pasquale Paoli, aveti falsu. Oghji hè vera chì a data di l'8 di dicembri hè spissu assuciata à Pasquale Paoli, ma à l'epica Pasquale Paoli era solu un zitellu, avia 9 anni. Ma s'è vo pinseti chì sta data di l'8 di dicembri hè assuciata, t'hà un rapportu direttu cù l'Immaculata Cuncizziò, aveti falsu dinò. I 6, 7 è 8 di dicembri di lu 1735, a Cunsulta d'Orezza faci di Don Luigi Giafferi, d'Andrea Ceccaldi è di Ghjacintu Paoli, u babbu, i capi ginirali di a nazioni, vale à dì chì t'ani u puteru esecutivu. Sò un pocu i Talamoni è Simeoni d'innanzu. A Corsica hè piazzata sottu à a prutezziò di a Vergini Maria. L'8 di dicembri hè sceltu cum'è data di festa di a nazioni, ma ùn era mancu a data di l'Immaculata Cuncizziò. Quista data hè stata scelta da Piu IX di 1854. U 30 di ghjinnaghju, a prima Custituzioni corsa hè vutata da a Cunsulta. È hè scelta dinò è pruclamata l'indipendenza di a Corsica, di pettu à Ghjenova è tutti l'altri. A Corsica si stacca di Ghjenova. I capifamigli poni vutà, ancu i donni. I strangeri chì t'anu 25 anni poni vutà è l'Assemblea pò lampà fora quellu chì guverna. Stu periodu storicu nasci cù a rivolta paisana di u 27 di dicembri di lu 1729 in u Boziu, quandu un prucuratori hà vulsutu scruccà soldi à un pastori. U Diu vi salvi Regina hè sceltu cum'è innu naziunali è quì si vedi sempri a lea cù a Vergini Maria. À stu mumentu quì, a bandera di a Corsica ùn hè micca a testa mora, scelta da Teodoro di Neuhoff, ma hè una Vergini Maria. Ok, Tumà, u rapportu trà l'8 di dicembri, tandu, è l'Immaculata, induva hè? Ma, sicondu à Antoni Maria Graziani, stu rapportu ùn esistia micca. Pensa chì i Corsi ani sceltu sta riferenza à lu 19u seculu, quandu a Corsica si voli staccà di a Republica, quandu a Ghjesgia è u Statu si pigliani à calci in culu. Par ripiglià, l'8 di dicembri hè statu dicisu à a Cunsulta d'Orezza, principiu di ghjinnaghju di u 1735. Iè, a Corsica hè piazzata sottu à a prutezziò di a Vergini Maria, ma l'Immaculata Cuncizziò ùn hè mancu a data di l'8 di dicembri à stu periodu quì. 8 di dicembri, Cunsulta d'Orezza, i capi ginirali di a Corsica, a festa di a nazioni, cù a Vergini Maria. Ùn ci ni diciaraghju micca di più nant'à i cunsulti è stu periodu quì chì hè longu longu l'affari. Vi pregu solu boni festi nataleschi.